Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na do nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na do má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛɖɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn. Na do xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na do ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na do mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí to nu ɖɔ ɖo Jiwheyɛwhe, e xɔ he na mí jɔmiɔn etɔn kpikpe lɔ bɔ mí sɔ mɔ ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo sin hwenu bɔ mí to nukɔn yi bɔ ayajijɛ ce ɖo gɔ sukpɔ. Ayajijɛ ce ɖo gɔ, un to yi ɖɔ mí ɖo fifo kɛɖɛ wɛ a, shigba nu e ɖe mí mɔ yi lɛ, nu e hwla do mí lɛ, bɔ mí mɔ nukun jɛ mɛ lɛ, bɔ e zɔn bɔ mí a yin Klisti tɔn nugbo, a wle bo na yise lɔ na do tɛ do e go to nugbo nugbo mɛ, na do sigan do mɔ gigo etɔn. Bɔ egbe lɔ, ma do dɛn, mí na lilɛ jɛ ehe yin oweta Ezekiɛli tɔn, ota 46tɔ ji, 46tɔ. E xixia ɖo le: Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, hɔngbo ji otogun xomɛ tɔn tɔn he kpɔn xlan hwezɛtɛn dali, na tin susu azan ciɖokpo azɔn wa tɔn lɛ mɛ, shigba to ogbɔjɛzan ji e na yin hunhun, kpoɖɔ to azan osun yɔyɔ lɔ na yin hunhun. Kpoɖɔ axɔvi lɔ na gbɔn alixo awanu hɔngbo ji gbonu tɔn tɔn mɛ biɔ xwegbe, bo na site to odotin hɔngbo lɔ tɔn dali. Yɛhwenɔ lɛ na sɔ wle awu avɔ nina mimɛ tɔn etɔn kpo avɔ nina jijɔxo tɔn etɔn lɛ kpo. Ewɔ na sɔ litayi to oxɔntonu hɔngbo lɔ tɔn ji. Hwenɛnu wɛ ewɔ na jɛgbonu yi, shigba hɔngbo lɔ ma na yin susu kaka jɛ hwejayi. Gbɛtɔ ayigba lɔ ji tɔn lɛ na sɔ nɔ litayi to ohɔn hɔngbo nɛ tɔn go to Oklunɔ nukɔn to gbɔjɛzan lɛ mɛ, kpoɖɔ to osun yɔyɔ lɛ mɛ. Kpoɖɔ avɔ nina mimɛ tɔn he axɔvi lɔ na do sanvɔ xlan Oklunɔ na yin to ogbɔjɛzan lɔ mɛ lɛngbɔvu ciɖokpo matin azɔn kpo agbo ɖokpo kpo matin azɔn. Kpoɖɔ avɔ nina jinu lili tɔn lɔ na sɔ yin efa ɖokpo na agbo ɖokpo. Kpoɖɔ avɔ nina jinu lili tɔn lɔ na lɛngbɔvu lɔ ɖo le ewɔ tin sɔgan na do kpo hini ami tɔn ɖokpo kpo efa xlan ɖokpo. Kpoɖɔ to azan osun yɔyɔ lɔ tɔn mɛ e na yin onyisu winyanwinyan ɖokpo matin azɔn kpo lɛngbɔvu ciɖokpo kpo kpo agbo ɖokpo kpo. Ye na yin matin azɔn. Ewɔ na sɔ wle awu avɔ nina jinu lili ɖe tɔn efa ɖokpo na onyisu lɔ kpo efa ɖokpo kpo na agbo lɔ, kpoɖɔ na lɛngbɔvu lɛ kɛɖɛɖi le alɔ etɔn na kpe ego ɖo kpo hini ɖokpo ami tɔn kpo xlan efa ɖokpo. Kpoɖɔ hwenuena axɔvi lɔ na biɔ xwegbe, ewɔ na gbɔn alixo awanu hɔngbo ji lɔ tɔn tɔn mɛ biɔ xwegbe yi. Ebo na sɔ gbɔn alixo etɔn lɔ mɛ jɛ gbonu yi. Shigba hwenuena gbɛtɔ ayigba lɔ tɔn lɛ na wa Oklunɔ nukɔn to hunhwɛ dide lɛ lɔ mɛ, ewɔ xe gbɔn alixo hɔngbo agewaji tɔn ji biɔ xwegbe nado litai na gbɔn alixo hɔngbo huwaji tɔn ji jɛ gbonu yi. Kpodɔ ewɔ xe sɔ gbɔn alixo hɔngbo huwaji tɔn ji biɔ xwegbe na gbɔn alixo hɔngbo agewaji tɔn ji jɛ gbonu yi. Ewɔ ma na gbɔn alixo hɔngbo fixe ewɔ gbɔn biɔ xwegbe tɔn lɔ ji lɛgɔ gba. Shigba na jɛ gbonu yi titengbe to ewɔ nukɔn. Kpodɔ axɔvi lɔ, hwenuena yewlɛ yewlɛ yi xwegbe, na yi xwegbe to gblagbla yetɔn mɛ. Kpodɔ hwenuena yewlɛ jɛ gbonu yi, ewɔ na sɔ jɛ gbonu yi. Kpodɔ to hunhwɛ lɛ lɔ mɛ kpodɔ to hunhwɛ dide lɛ lɔ mɛ, avɔ nina jinu lili tɔn lɔ na nyi efa ɖokpo na onyisu ɖokpo kpo efa ɖokpo kpo na agbo ɖokpo, kpodɔ na lɛngbɔvu lɔ ɖo le ewɔ tin sɔgan nado do, kpo hini ami tɔn ɖokpo kpo efa ɖokpo. Kpodɔ hwenuena axɔvi lɔ na wleawu avɔ nina ojlomɛ tɔn ɖe tɔn, avɔ nina mimɛ tɔn ɖe kavi avɔ nina jijɔxo tɔn lɛ ɖi avɔ nina ojlomɛ tɔn ɖe xlan Oklunɔ, mɛɖe na hun hɔngbo xe kpɔn xlan hwezɛtɛn dali tɔn nɛ, ewɔ bo na sɔ wleawu avɔ nina mimɛ tɔn etɔn kpo avɔ nina jijɔxo tɔn etɔn kpo ɖo le ewɔ wa to azan ogbɔjɛ tɔn ji do. Hwenɛnu ewɔ na jɛ gbonu yi, kpodɔ to gbonujɛyi etɔn godo mɛɖe na sɔ su hɔngbo lɔ. Hiɛ bo na sɔ wleawu lɛngbɔvu oxwe tintan tɔn ɖe ma tin azɔn na avɔ nina mimɛ tɔn ɖe xlan Oklunɔ egbesɔ egbesɔ. Afɔnu afɔnu wɛ hiɛ na nɔ wleawu etɔn. Hiɛ bo na sɔ wleawu avɔ nina jinu lili tɔn ɖe kpo e kpo to afɔnu afɔnu, maɖo shiɖokpotɔ efa ɖokpo tɔn kpo maɖatɔntɔ sɔn hini ami tɔn kpodɔ sɔn hini ami tɔn ɖokpo mɛ nado yi do xɔ linfin dagbe dagbe lɔ. Avɔ nina jinu lili tɔn ɖe xlan Oklunɔ jɛjɛ gbɔn ashɛɖayi ɖe dali hwɛhwɛ. Le wɛ ye na wleawu lɛngbɔvu lɔ tɔn do, kpo avɔ nina jinu lili lɔ tɔn kpo, kpo ami lɔ kpo to afɔnu afɔnu na avɔ nina jɛjɛ ɖe kakadoyi ɖɔ nɛ ete nɛ. Le wɛ Oklunɔ Jihweyɛhwe ɖɔ, eyin axɔvi lɔ na nunina ɖe xlan ɖekpekpe sɔn visunnu etɔn lɛ mɛ, ogu ewɔ tɔn wɛ, e na sɔ nyi visunnu etɔn lɛ tɔn. Nutindo yetɔn e nyi gbɔn ogu dali. Shigba eyin ewɔ na nunina ɖe xlan ɖokpo sɔn devi etɔn lɛ mɛ sɔn ogu yetɔn lɛ mɛ, e na nyi etɔn jɛ oxwe mɛɖekannujɛ tɔn lɔ mɛ. Hwenu e na lɛgɔ jɛ axɔvi lɔ de, cigba na ogu etɔn, e na tin na visunnu etɔn lɛ. Humɔ axɔvi lɔ ma na yi sɔn ogu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, nado tun ye jɛgbonu sɔn nutindo yetɔn mɛ gba. Ewɔ na na ogu hlan visunnu etɔn lɛ sɔn nutindo etɔn titi mɛ, na ye ma na do vunvun omɛ ce lɛ, omɛ ɖokpo ɖokpo sɔn nutindo etɔn mɛ gba. Hwenɛnu wɛ e na sɔ hɛn mi gbɔn okule mɛ wa, xe tin to ada hɔngbo lɔ tɔn ji, biɔ abo wiwe na yɛhwenɔ lɛ jlɛ mɛ, xe kpɔn hlan agewaji dali, bo doayi e go, otɛn ɖe tin finɛ to godo waji hlan hweyixɔ dali. Ewɔ bo sɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ, exe wɛ otɛn lɔ, fi xe yɛhwenɔ lɛ na sɔ nɔ so akunsin avɔ nina hwɛnylan tɔn kpo avɔ nina nylando tɔn kpo te, fi ye na nɔ hi avɔ nina jinu lili tɔn te, na ye ma na do hɛn ye jɛgbonu wa biɔ otogun gbonu tɔn mɛ blo, nado klan gbɛtɔ lɛ do wiwe. Hwenɛnu wɛ e sɔ hɛn mi jɛgbonu wa biɔ otogun gbonu tɔn mɛ, bo sɔ hɛn mi nado juyi gbɔn olɔnglonɛ ɛnɛ otogun lɔ tɔn lɛ mɛ, bo doayi e go, olɔnglonɛ togun ɖe tɔn tin finɛ to olɔnglonɛ otogun ɖokpo ɖokpo tɔn mɛ. To olɔnglonɛ otogun lɔ tɔn lɛ mɛ, otogun ye ɖe ye ɖɔ do ɖe go lɛ tin finɛ, awagba 40 teɖiɖi kpoɖɔ awagba 30 gbigblo. Ɛnɛ xe lɛ to olɔnglonɛ lɛ lɔ mɛ nyi ojlɛ ɖokpo tɔn. Oha dido tɔn ɖe sɔ tin finɛ lɛdo kpoɖɔ to ye mɛ, lɛdo ɛnɛ lɛ kpe. Ye sɔ basi kpo otɛn akunsinsonu tɔn lɛ kpo to atito lɛ lɔ glo lɛdo kpe. Hwenɛnu wɛ ewɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ, exe lɛ wɛ oxɔ akunsinsonu tɔn lɛ, fi e devizɔn oxɔ lɔ tɔn lɛ na nɔ so akunsin avɔsannu gbɛtɔ lɛ tɔn te. Ami, ami ni cɛ. Bɔ weta lɔ he lu, oxo lɔ lɛ e siso, e siso so nugbo, e ɖɔ mlɔ e ɖo aho tunmɔ yetɔn lɛ ni mi hihia kpodo nukun kpo, cigba to gbigbɔ mɛ, mi wo to Kristi mɛ lɛ, e sɔ ɖo tunmɔ ɖe na mi. Bɔ n ylɔ ehe weta Ezekiɛli ota 46tɔn lɔ ɖɔ ehe nyi axɔlu xwe Klunɔ Kristi tɔn kpo nuyiwa etɔn lɛ kpo. Axɔlu xwe Klunɔ Kristi tɔn kpo nuyiwa etɔn lɛ kpo to gbɛ yɔyɔ he ja lɔ mɛ. Bɔ mi mɔ axɔvi nuyiwa tintan e bɛ lɛ sɔn afɔ etɔn tintan ɖo jɛ afɔ 10. Bɔ mi mɔ ɖɔ e ma tin kɛɖɛ na ɖo nɔte bo na ɖo kpɔn ɖe avɔsannu jijɔwu tɔn na yi ɖo, abi avɔsannu ehe nyi lɛwe tɔn na yi ɖo. Ehe o sɔ ɖe, e ɖo avɔ lɔ san sɔ, e ɖo na tin kpodo ehe nyi ogbigbɔ ati wiwa hwihwɛ tɔn, ati sinsɛn sisi Jihweyɛhwe tɔn ɖe kpo he na hɛn jɛ koli bo na sɔ litayi. Bɔ eyin akpa enɛ lɔ ji, e ɖe n jɛ finɛ lɔ, e hɛn mi flin nuyiwa ɖe lɛ ɖe nɔ ayi sɔ nukun kpodo Kristi kpo to zan xoxo mɛ, hwenɛ gbigbɔ etɔn gan fɔn mi ɖɔ fɔn cite na wu ɖɛ. Bɔ na afɔn ɖe lɛ le a mlɔ na ɖɔ helu emi lɛ jan ɖɔ ahɔlu, ṣigba gbigbɔ Klunɔ tɔn ɖɔ he o, nyɛ wɛ yrɔ we na nɔ te to nukɔn ce na ɖo sigan ɖɔ xo ɖɛ. Bɔ ni abɛ yiyi bo do yiyi bo wiwa bo do ɖɛ lɔ xo, bo do ɖɛ lɔ xo do gbe nkɔkɔ mɛ ɖiɖe ye ni na we ɖo kabi owe ta he ye ɖe na we lɛ wa ɖo hi ye ɖo hi xo le. E yi xo na gan xo ɖokpo, gan xo awe, abi gan xo atɔn, abi sɔ alɔ ɖe ji, bɔ e wa fo bo do nɖɔ do ji wɛ we bo do ɖiɖɔ ohun gbigbɔ to e gɔkɔ na mi ma lɛ na basi e, akpakpa ɖe nɔ sɔ mɛ, ajiji mɛ sɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn de wa. Bɔ etɛ nɔ jɔ? Tali ayi nɔ yin bibasi na Jiwheyɛwhe. Mɔ e nɔ yi gbɔn kpo yɛn kpo bɔ nɔ litayi. Ɖe lɛ tin ni litayi lɔ, ohan kpikpa tɔn gan wa ayixa ce mɛ bɔ na n do jiji, adasin jijɔ tɔn, adasin ajijɛ tɔn ɖo nɔ to kunkun bɔ ɖo gbɛtɔ nɔ akpɔn ɖɔ etɛ wɛ mi ka yin? Ma yin nuɖe kpekpe ɖe bɔ Mawu he do oji kpo olɔn kpo, kpo danu kpokpo kpɛvi ɖe ye yin, fun tintin ɖe ye yin, ma yin ɖe sɔ, ma ɖo gan ɖe sɔ, ma ɖo nyɔ ɖe sɔ, ma ɖo acɛ ɖe sɔ, e nɔ yrɔ mɛ na ɖo sigan do kpe kpo e kpo. Bɔ e nɔ yin ɖe nyɛ nukun mɛ bo nɔ dabla kaka. Bɔ adabla lɔ hwe ɖe lɛ nu e nɔ hɛn mi vi avi jijɔ tɔn, e nɔ hɛn mi vi avi ayajijɛ tɔn. Bɔ nɔvi ɖe lɛ kaka ayigba lɔ flɛ nɔ nɔ mlɔ kaka bɔ ayi nɔ ahɔn, xɛ lɛ nɔ anɔ wɛ nɔ mlɔ ayi wɛ do hɔn. Bɔ ɖe n xia to fi e lɔ bo do mɔ ɖɔ ɖe ɖɔ ahɔvi e na jɛ koli na ɖo litayi to Jiwheyɛwhe sin nukɔn, e hɛn mi flin ojlɛ kɔn do kpɔ tɔn ɖe gbigbɔ Klunɔ tɔn nɔ fɔn mi na, na ɖo sigan do kpe kpodo Jiwheyɛwhe kpo. Bɔ e wa yin ɖiɖo xia mi ɖɔ mɔ e yin gbɛtɔ aho, yovo ɖɔ to consciencieux, okancica etɔn to nugbo mɛ kpo Jiwheyɛwhe kpo ɖo e yin nuɖiɖi kpodo e yin ayixa cica kpikpe kpo. Ye nɔ kpe xa nu ɖe. Ye nɔ kpe xa nu ɖe mɛ, nu tata ɖe, nu gigo tɔn, nu yɛyi tɔn ɖe, nu vo ɖe. Bɔ eyin attention flɛ n ko ɖɔ kpɔn, hwankpɛ vo ɖe nɔ tɔn ɖo nukun mɛ mɛ tɔn ji, mɛ o mɔ mɛ azan dɛn lɛ abi ɖe ko kpɔ kpo mɛ kpo lɛ, ye na mɔ mɛ bo sɔ ɖɔ han, a sɔ nyɔ hwankpɛ kpɔn, a sɔ nyɔ kpɔn alɔkpa ɖe, acɛ gigo Klunɔ tɔn wɛ tin to flɛn, n to li ye na we jlɔjɛ, bɔ a ɖo to Jiwheyɛwhe sɛn ɖo ɖe jɛ ɖo. Bɔ e sɔ nɔ hɛn mɛ sisɛ mɛ biɔ awa Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, bɔ e nɔ mɔ ɖɔ nyinyan to ma sɔ jɛ xa mi ba. Fi ɖe lalo te nugbo na ɖɔ, fi e na lɛ lilɛ lɛ te ehe o na yi bua to bi bo na ɖɔ ɖe nɔ yi gbɔn. Bɔ n jɔ mi wɛ n xo ɖɛ ɖɔ ni yɛ mɛ ɖe yin yisenɔ bɔ lalo mɛ, nu vɛ hun mɛ, can ko vlɛ ko mɛ, xo ɖiɖɔ mɛ, tafu mɛ, xo ɖu nu kɔnkɔ lɛ gbɛ avun xo xa we abi ye yrɔ ɖe ɖɔ pornographie, masturbation, ne lɛ avun xo xa we, o rifo stama haliba, n xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn ni dɔn we ca do kpɔ kpodo Tɔ kpo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Amɔ ɖɔ nyinyan do nu ci wa ne lɛ ye nɔ flɛ, ye nɔ ta yi ɖi agban mɛ nɔ flɛ, ye nɔ ta yi ɖi okan mɛ nɔ wɛn sɔn mɛ go, sans que yɛwhenɔ ɖe ma ze alɔ ɖo ta na mɛ bo xo ɖɛ na mɛ. N to li gbigbɔ Klunɔ tɔn yi tɛnmɛ to gbɛtɔ mɛ. N xo ɖɛ ɖɔ mi ni biɔ kancica mɔkɔ mɛ. Mi na mɔ hwɛndo mitɔn na to. Ni mi to yin akpajlɛ ɖagbe mɔkɔ to kancica mɔkɔ mɛ, mɛ mɔ ɖo kancica mɔkɔ lɛ to hwɛndo mitɔn mɛ. Ɖe lɛ tin ni ye ma gan nɔ te to afɔ enɛ ji kpodo mi kpo, ye na hɔn na mi, ye na ze na mi, ye na yi mi ɖo mɔ e yin ɖe ɖo vo ɖe. Ɖe lɛ tin ye na sɛ kpɔ mi bo na kan mi mi nɔ etɛ wɛ yin nu wiwla mitɔn na wɛ mi do basi ɖo. Bɔ eyin ɖɔ mɔ e do yiyi gbɔn mɔ, ah, tukla ma sɔ tin na ji hihɛ lɔ. Tukla ɖe ma sɔ tin. N ko ɖɔ to sɛ lɔ mɛ ɖɔ mlɔ sɛ ɖe wa yi ɖɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn wɛ sigan sɔ na mi. Bɔ na ɖo yi ba yi sɔn jlo kpikpe tɔn mɛ ɖo gbɔn e ɖiɖe e gɔkɔ na mi ɖo wɛ na hɛn mi bɔ mi na tin to gbesisɔ mɛ na ji hihɛ lɔ. N xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ lɔ ni yi tɛnmɛ bo yi azɔn yi wa ka mi ɖiɖe jɛ ɖo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ ni mi ɖo kpɔn na ɖo wa akpa awetɔ ji he nyi nu jiwa avɔ sinsan nu lɔ tɔn lɛ, mi na mɔ ɖɔ ye ɖe avɔ sinsan nu ɖe, ɖe na yi gbɔn to e he nyi saba sin ogbe, gbɔjɛzan gbe, bɔ ye ɖo to ɖiɖɔ ɖe nyi jɛ flɛn ne lɔ kpodo xia kpodo dodinu ɖe n ba yi lɛ kpo n mɔ ɖɔ e do do xia ɖo gbɔn gbɔjɛ he mɛ mi biɔ kpodo Kristi kpo to gbigbɔ mɛ he mi mɔ yi gbɔn oku etɔn ati fɔnsɔnku etɔn dali. Hallelujah. Bon, mi na wa yi biɔ ehe nyi lovo ɖɔ la palpabilité. Awusɔhia lɔ ɖe yi gbɔn, mi na mɔ ye ɖɔ lɛngbɔ lɔ lɛ na mu ɖe na nyi. Hallelujah. Oxwe ɖokpo ɖe ɖo na ɖo osɔha ɖe ɖo na nyi, kpodo ehe linfin efa lɔ lɛ kpo, bɔ nudindonatɔ Biblu ce tɔn ɖe nɔ hia, wɔ tɛ tunmɔ na ganji. Jesu ni do nɛ. E ɖɔ ɖɔ mlɔ nu ye yɔ ɖɔ omɛ he nyi he nɔ ya mi tɔn lɔ, e ba yi 450 litres wɛ nyi omɛ ɖokpo. Gungbe yrɔ ɖɔ, n ja ma ɖɔ ɖe Gungbe yrɔ ɖɔ, verset 11. Ézéchiel chapitre 46. Ézéchiel ota 46, afɔ etɔn 11. Ɛhɛn. E ɖɔ: kpoɖɔ to hunhwɛ lɔ mɛ kpoɖɔ to hunhwɛ ɖiɖe lɛ lɔ mɛ, avɔnunina jinu lili tɔn lɔ na nyi efa ɖokpo. Efa ɖokpo lɔ, e ba yi 450 litres. Mi ɖo mɔ nukunjɛmɛ, bɔ fi ye wa ɖɔ ehe nyi olikun. Kpoɖɔ hwenue na ahɔvi lɔ na wle awu avɔnina ojlomɛ tɔn ɖe tɔn, avɔnina mimɛ tɔn ɖe kavi avɔnina jijɔ tɔn lɛ ɖi avɔnina ojlomɛ ɖe tɔn hlan Klunɔ, mɛɖe na hun hɔngbo he kpɔn hlan hwezɛtɛn dali tɔn e na nɛ, ewɔ bo na sɔ wle awu avɔnina mimɛ tɔn etɔn kpo avɔnina jijɔwo tɔn kpo, ɖo le ewɔ wa to azan ogbɔjɛ tɔn ji ɖo. Hwenue na ewɔ na jɛ gbonu yi, kpoɖɔ sɔn gbonu jijɛ yi etɔn godo, mɛɖe na su hɔngbo lɔ. Bɔ hia awetɔ lɔ, e ɖɔ e représente, e basi efa lɔ ba yi kilo 30, kilo 30, bɔ bati lɔ wɔ ba yi 45 sin litri. Ni mɔ, bɔ ni ye kplɔn nu ene lɛ go, ye na mɔ ɖɔ avɔsinsan lɔ lɛ, ye ɖo ta ɖe na ɖe. Ɖe nyi gbɔjɛzan gbe tɔn, e do hia azɔn wa klita tɔn, Kristi tɔn ɖo gbɔn ku ati fɔnsɔnku dali. Bɔ fi ye wa jɛ, bɔ fi ɖe to flɛn ehe yrɔ ɖɔ avɔsannu ehe nyi osun yɔyɔ lɔ tɔn, osun yɔyɔ tɔn. Bɔ ɖe n to ene lɔ hia kpodo Eblu kpo, n mɔ ɖɔ Gungbe ɖo kancica ɖe kpo Eblu kpo. Gungbe ɖe ati Ayɔnugbe ɖe, ogbe ɖe lɛ wɛ bɔ e sɛkpɔ Eblu, bɔ ye ɖɔ, ɖo ye lɛ nɔ yrɔ nouvelle lune ɖɔ osun, bɔ mi lɛ nɔ yrɔ mois to mi de ɖɔ osun. Mi mɔ ayi? Hallelujah. Bɔ ye ɖɔ avɔsinsan osun yɔyɔ tɔn, azan tintan osun yɔyɔ tɔn lɔ, e nyi dohia ɖɔ sɔ ɖe e nɔ ajɔ bɔ mi tɛ sɔ nɔ ayi dɛn ɖo Jiwheyɛwhe, bɔ mi nɔ ci wa, bɔ mi nɔ dɛn do e, ehe o, mi sɔ nɔ, amɔ jɔ mi o yi na ɖo sigan do lɛkɔ wa, na ɖo sigan do lɛkɔ wa toli, mi nɔ flin ɖɔ azɔn ye wa klita lɔ, ye ma wa na jrɛ ɖe, ye wa kaka do na kaka do yi sin hwlɛngan mi tɔn to Kristi mɛ, adavo mɛ lɔsu gbɛ hwlɛngan ɖe ayi. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi to nukɔn yi bo wa ehe nyi bɛlɛ sɔn afɔ 8 ɖo kaka jɛ 10, mi na mɔ fi ye ɖɔ fi ye na nɔ biɔ gbɔn, fi ye na biɔ hɔnmɛ lɔ gbɔn, fi ye na sɔ nɔ tɔn gbɔn, bɔ e do didohia ɖɔ Jiwheyɛwhe mi tɔn, Jiwheyɛwhe titonɔ ɖe wɛ, e ma nyi Jiwheyɛwhe wudɔ wudɔ. Nu etɔn lɛ kpo ɖo tito kpodo jijɔwo ɖe kpo. Bɔ akpa atɔntɔ nyi yrɔ ɖɔ ehe nyi oguɖuɖu ahɔvi tɔn. Oguɖuɖu ahɔvi tɔn, bɔ nu e ɖu gu ɖo ɖe lɛ tin, e na na ehe nyi vi etɔn lɛ. Mɛnu wɛ do vi etɔn lɛ nyi? Miwu he ye fligɔ, he na nɔ ehe nyi nɔtɛn Moyen-Orient lɔ tɔn mɛ. Bɔ to nɔtɛn nɛ mɛ, fi ye tɛmpli gigo tɔn lɔ te, ye na sɔ mɔ devi Jiwheyɛwhe tɔn ɖe lɛ to flɛn, bɔ mɛ lɛ wɛ na nyi mɛ ɖe ɖo ta tɛnmɛ taun to fi enɛ, ye na mɔ ojo lɛ ati yowu he ze gbɛzan yetɔn ɖo sɛn Jiwheyɛwhe to nugbo nugbo mɛ, matin klɔ, matin ɖe kpo, ye sɛn Jiwheyɛwhe na ehe nyi mɛ he nyi manɔte kpɔn ɖe. Enɛ wewe ɖɔ ale tɔn to nukɔn bɔ e ja yi gbe. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ, mi ɖo nyi ehe nyi Isaiah ota 56 tɔn hiatɔ, 56, 50 wɛ na ɖɔ ma, 50, 50, je sais plus trop. En tout cas, 56. Eyin mi hihia, mi hia bɛlɛ sɔn afɔ tintan kaka jɛ ehe nyi afɔ etɔn cantɔntɔ, mi na mɔ nu he Jiwheyɛwhe ɖɔ ɖo gbɔn mɛ he nyi ojo etɔn lɛ dali, ati gbɛtɔ he ze gbɛzan yetɔn lɛ do sɛn Jiwheyɛwhe to nugbo mɛ. E jlo mi ɖɔ mi ni hia, na ma mi ni sigan do mɔ nukunjɛmɛ ɖo ta ɖe na ɖe tin to flɛn, bɔ e na na mi nuyɔnɛn sɔmɔ, e na na mi nuyɔnɛn titengbe. N ja ma hia, Isaiah ota 46. E hihia ɖo le: le wɛ Oklunɔ ɖɔ: Mi hwɛdida hwla bo basi, mi hwɛdida hwla bo basi nugbo, na hwlɛngan ce ko kpɔ wiwa. Dodo she na sɔ sɔawuhia. Donanɔ wɛ dawe lɔ he basi ehe, kpoɖɔ ovisunnu gbɛtɔ tɔn lɔ he tɛ ɖo ego, he yi gbɔjɛzan bo ma hɛn gble. E ba yi ɖe mɔ hwlɛngan bo ma hɛn gble, n ko ɖɔ mɔ din tro din, bo ma gbɛ hwlɛngan ɖayi, bo sɔ yi alɔ etɔn hwla sɔn onylan wiwa mɛ. Bo ma sɔ ɖike ojonɔ he kɔn eɖe ɖo kpɔ hɛ Oklunɔ ni ɖɔ mɔ, Oklunɔ ko klan mi gbidigbidi sɔn omɛ etɔn lɛ mɛ. Mɔ e ma ɖike ojo ni ɖɔ mɔ, kpɔn, atin xuxu wɛ nyɛ. Na le wɛ Oklunɔ ɖɔ hlan ojo he yi gbɔjɛzan she bo ɖe onu he jlo mi bo sɔ hɛn alɛnu she go, ɖɔ nyɛ na na otɛn ɖe ye, nyɛ na na otɛn ɖe ye to oxɔ she mɛ, kpoɖɔ to odokɔ she mɛ. Haleluya. Kpoɖɔ onyi he nyɔ hu ovisunnu kpo ovinyɔnu kpo lɛ tɔn kpo. Nyɛ na na onyi maɖokpodo ɖe ye he ye ma na sansɛ. Haleluya. Ovi ojonɔ tɔn lɛ ga he kɔn yeɖe ɖo kpɔ hɛ Oklunɔ, nado sɛn kpoɖɔ nado yi wiwa onyi Oklunɔ tɔn, nado nyi devi etɔn, mɛɖe kpekpe he yi ogbɔjɛzan ma hɛn gble bo sɔ hɛn alɛnu she go. Ye wɛ ye na hɛn wa oso wiwe she ji, bo sɔ hɛn ye jaya to oxɔ oɖɛ tɔn she mɛ. Avɔ mimɛ yetɔn kpo avɔ yetɔn lɛ kpo na nyi te alɔ yi to agba she ji. Na oxɔ ɖɛ tɔn ye wɛ ye na yrɔ, na oxɔ yetɔn wɛ, n ja ma vɔ hia. Avɔ mimɛ yetɔn kpo avɔ yetɔn lɛ kpo na nyi te alɔ yi to agba she ji. Na oxɔ oɖɛ tɔn wɛ ye na nɔ yrɔ oxɔ she ɖɔ na gbɛtɔ lɛ kpo. Ni shɛ. Haleluya. Bɔ mi mɔ, ehe nyi ale he to te kpɔn ojo, ojo ba yi, mɛmɛ sunnu he ma da asi, abi mɛmɛ nyɔnu he ma da asu, bɔ he ze eɖe bo sɛn Jiwheyɛwhe to kpikpe mɛ kpodo ajo ɖokpo to gbɔjɛ Klisti tɔn lɔ mɛ. Jiwheyɛwhe ɖɔ mi ma ɖi bu blo, ɖɔ onu he emi na na mi, ta e ɖi ajɔ, ta e ɖi nu mima to goxɔ emi tɔn mɛ, to xwe gigo tɔn he ja lɔ mɛ, e na hugan ovisunnu na mi, e na sɔ hugan ovinyɔnu na mi. Bɔ yɛ mɛ ɖe oxwe o yi do e, bɔ a to te kpɔn Jiwheyɛwhe, bɔ a mɔ mu ehe nyi okpagbe lɔ bo to te jan wɛ, boya Kristi na wa bɔ a ma mɔ kpagbe lɔ yi. Nywɛ ɖɔ gigo vo ɖe to te kpɔn we. A blawu blo. I xia Isaiah ota 56, bɛlɛ sɔn afɔ etɔn tintan ɖo jɛ ehe nyi 9, bɔ a na mɔ nu ɖe Jiwheyɛwhe ɖɔ ɖo flɛn. Nu ɖokpo lɔ kɛɖɛ ɖo hlan ehe nyi mɛ he yise bo ma tɔn Ju sin kan lɛ mɛ, bo ma tɔn Ju lɛ sin okun mɛ, bo ka yi Kristi se, bo yi yɛwhe gan lɔ bo yi zɔn wa, yɛwhe zɔn lɔ bo yi wa to nugbo kpodo kpikpe mɛ. Jiwheyɛwhe ɖɔ bu ma ɖi mɛ, ɖɔ ale ɖe emi na yi, e na nyi gigo tɔn to goxɔ emi tɔn mɛ. Bɔ nuɖe ma na sunsun i sɛ kun gbeɖe gbeɖe. Nuɖe kpekpe ma na sunsun i sɛ. Haleluya. N ko nyɔ ma nu ɖo ehe nyi mɛ na nyi gbɛtɔ klogan klogan ojlɛ ja lɔ tɔn lɛ mɛ. Haleluya. Bɔ e do dohia ɖɔ Jiwheyɛwhe ma wɔn mɛɖe. Bɔ akpa enɛ ji ɖe n to azɔn lɔ wa bo to didohia to li fi ɖe sɔ atin flɛn, ye dɔdɔ mlɔ, bɛlɛ sɔn afɔ etɔn ko ehwe awe ɖɔ, axɔvi ma yi sɔn mɛ ɖevo sin onutindo mɛ nado ze na etɔn lɛ gba, ehe o, e ma nyi mawadodonɔ wɛ. Bɔ n dɔ do yovogbe mɛ dɔ mlɔ, ota nyi ma nyi nu ci wa sin nu, hwɛ co nyi, e nyi nukunbia nu. Si ni awo, bɔ ni e ma to mɔ, nu he na hɛn wa lɛ, e hɛn ji kpa, e na hɛn gbɔgbɔɛ Kristi tɔn lɛ gba ye do. Ntoli ɖe lɛ na siɛn ta, ɖe lɛ na sɔ tɔn avun nukun, ehe nyi lɛngbɔxɔtɔ ma wa adodo nɔ. Bɔ e do do hia dɔ Kristi lɛngbɔxɔtɔ adodo nɔ wɛ. Nuɖe kpekpe ma kan sunsun adodo etɔn sɛ. Bɔ akpa enɛtɔ gan mɛ mitɔn yi, e ɖi dɔ ɖo gbɔn adokɔn to tɛmpili lɔ lɛ mɛ, tɛmpili gigo tɔn mɛ. Bɔ na nyɛ ɖe ɖe n to xixia n dɔ han, Jiwheyɛwhe, etɛ adokɔn ka sɔ aso wiwa to. Ehe nyi axɔluxɔ Klunɔ sin nu yi wa lɛ mɛ to jɛ gigo tɔn mɛ. Bɔ ɖe n wa to nukun xixia wa mɔ nukun dɔ nugbo ehe nyi yɛwhenɔ lɛ, ye na sanvɔ, yewu lɛ na sanvɔ, bɔ ye na ɖo adokɔn yetɔn to xwe lɔ godo fi e ye tin te kpodo Jiwheyɛwhe kpo, Kristi Jesu kpo. Bɔ adokɔn ɖevo ɖe na sɔ tin na togun lɛ, toli ni ye ɖa nu, ye na wa ma. Ehe mi flin ɖe nɔ yi gbɔn to oxwe to Bénin, yo we ɖo ovodun tɛn lɛ, avɛsan lɛ, nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, bɔ n ɖo kpikpɔn dɔ hɛn mi do nuɖe wa, amɔ mi mɔ nɔ wa do nugbo mɛ. Kristi Jesu na wa bo na kplɔn mi ɖe mi na wa ɖo. Ma tin vodun mitɔn lɛ, ma tin avɛsan mitɔn lɛ, ma tin nu e gbɔnvo lan lɛ. Haleluya. Bɔ ni ye kpɔn enɛ lɛ ji, ye nɔ mɔ dɔ Jiwheyɛwhe gigonɔ ɖe wɛ, Jiwheyɛwhe titonɔ ɖe wɛ, Jiwheyɛwhe jijɔxɔ tɔn ɖe wɛ. Bɔ ni mi kpɔn weta lɔ mɛ, mi na mɔ dɔ ye ma dɔ xo ɖo gbɔn ehe nyi wura, aho sika, nu e xɔ akwɛ lɛ ji, ehe o, ye dɔ xo ɖo gbɔn walɔ zinzan ɖagbe ɖe na nyi axɔvi tɔn, ɖe na nyi axɔvi sin vi tɔn, to le dɔ dɔ ni axɔvi sɔ ana nu, ehe nyi ofi etɔn lɛ, nu enɛ na nɔ ye de kakadoyi, sigba mɛsɛntɔ lɛ, ye na jo hwenu ye bayi 50 ans kpo, bo na yi sɔn flɛn, bɔ n xo ɖɛ dɔ mlɔ, Jiwheyɛwhe ni xia nyi kpo yɛ kpo dogɔ. Mi ni ma tin to mɛ na nɔ godo lɛ mɛ blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ntoli goxɔ lɔ, goxɔ ɖɛ tɔn ɖe wɛ na nyi. Toli mi mɔ din dɔ mi o yi goxɔ ɖɛ tɔn ɖo te, ɖo na mi akpajlɛ ɖe gbigbɔ Klunɔ tɔn gan fɔn mɛ zan mɛ dɔ yi titi te, yi ɖɛ xo na kɔta towe, yi ɖɛ xo na hwɛndo towe, yi ɖɛ xo na gun Klunɔ tɔn, yi ɖɛ xo na kɔ towe mɛ, yi ɖɛ xo na nɔvi towe lɛ, yi ɖɛ xo na mlaxo towe lɛ. Bɔ yi nɔ alɛ zɔn afɔ sinsan nu ɖo te. Haleluya. Bɔ ma sɔ yi nukɔn do hun mɔ. Mi gbɔ mi ni xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, mima he lɔ hɛn akpakpa sɔ mi. Bɔ e do jlo mi dɔ mi ni ya o mɔ jlɛ lɔ, mi ni ya o mɔ jlɛ lɔ. Yɛ wɛ ɖo jlɛ. Hwɛ co jlɛ nɛ lɛ ni wa xɔ mi na ɖe we. A ɖike nɛ ɖe mi sɔn de we mɛ blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi mɔ dɔ jlɛ mɛ sukpɔ tin bo do gbɛ we ɖayi. Sukpɔ tin bo do yi sɔn de we. A ko dɔ dɔ yo we mi sɛn we lɛ ma yi sɔn de we. Bo hɛn nugbo lɔ ɖo te to gbɔjɛzan lɔ mɛ. Bo yi gbɔjɛzan lɔ zan ɖi ɖe jɛ ɖo. A na na ale ɖagbe. Baba, xia mi dogɔ mɛ na hɛn oxo lɔ go vivɛvivɛ, na ɖo ma to nugbo mɛ, to gbɔjɛzan lɔ mɛ, to nugbo mɛ ɖi ɖe a jlo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu e nɔ ajɔ bɔ e nɔ ahɛn mɛ tɔn sɔn Jiwheyɛwhe mɛ, sɔn hwɛndo mɛ, sɔn xɔntɔn mɛ, sɔn azɔn mɛ, a ɖike ɖe kpe mitɔn mɔ blo. Bɔ yɛ mɛ ɖe to gbe ce se, bɔ mo mo Kristi Jesu, n xo ɖɛ, ɖo e se nu ma ye, akpakpa ɖe sɔ ɛ, na ma wɔsu ni din wewe, na ɖo sigan do xia, na ɖo mɔ nukun jɛ ego, bo na ɖo nyɔn nu e a nyi kpo mɛ he a nyi kpo. Gigo, kpikpa lɛkpo na we, aleluya na we, ozana na we, merci Baba, a bo anugbawo, to Jesu sin nkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni sɛ. Bɔ yɛ mɛ ɖe a mo yi Kristi Jesu, eya ma yi Kristi Jesu, a ma gan nɔ, eye yi ahɔluxɔ Klunɔ tɔn mɛ e na ɖo na mɛ yi Kristi lɛ, mi ma sɔ lɛkɔ jɛ hwɛndo mitɔn lɛ mɛ ba, haleluya. Capitale mitɔn lɛ Moyen-Orient. Haleluya. N xo ɖɛ dɔ, a ni ma kpɔn godo blo. N xo ɖɛ dɔ Jiwheyɛwhe ni do xia we, bo do nugbo lɔ xia we. Na ni sigan do mɔ nu e yin n dɔ do ce, bo sɔ n dɔ do mɛhwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi jlɛ mitɔn ɖevo mɛ to gbɛ kpo gbɛ suge kpo mɛ. Mi nɔ ganji, e ɖabɔ.